Mais le pub d'abord. Bon, eka mfano kamdjele wa ukaya o sijano wa zahatru. Eka mdru ukaya o ngena, on sait jamais, on peut dire canapé ukaya o ngena kuni. Ya namna ila, mdru djuwa contacter ya Snap yo ntsi yabo, ama na ngu nja, mdru djuwa contacter ya Snap yi. Même eka mfano le gala, shahiri, misho na kuni, sindini, mdru djuwa contacter wa ngwanu, wabalize mashini zahao, wadje, ili wanettoyer le gala. Au hadisi, na bine baadhi za mapijarone, kao nizelele. Iwaza ya buwaka ya. Voilà, eka na pa video hali hini, c'est le zéro, contacter, mijuka, ina mnani. Voilà. Leo, ngasomesa ole. Le ngazidjanois. Ngazidjanois. Ele ngazidjanoise. Comment on dit avion en langue comorienne ? Ndege. Voilà. Suivant. Ndege. Suivant. Avion, ambilwa hindri shikomori, yo ambilwa. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Ah, tu as fait que nous autres, quand hamba. Ah. Relezendro. Ah. Tsudjua. Henye. Henye. Bo mtru mamu. Henye. Henye. Dabala nono. Henye. Kamkaradhi. Suivante. Ah, tsudjua. Kababa. Suivante. Tsudjua. Putain, mkababa, mkababa. Putain. Bana komori linu djibi. D'accord. Ngarendao, deuxième question. Comment on dit aéroport en langue comorienne ? Aéroport, yo hambwa. Réfléchis-toi bien, hein ? Hein ? Vas-y. Aéroplani. إنا لله. Ya ummatal mahombe, ummatal photocopie. Mais attends. Ah. Aéro. Aéroplani. Ayo mdru ndawe wamenewa langu ne. Wamenewa. Ah, en fait, fikiri ndo, eka kudjamba na fikiri ndo. Le ridicule ne tue pas. Pour quelle raison ? D'accord, al mazo commentaire. Est-ce que harimwa aéroplane, ah, pardon, harimwa aéroport ya Komori, waparo kantsi jet privé, Mkomori pashiya hauje. Yaani, ça veut dire, harimwa aéroport ya Komori, waparo kantsi Mkomori pasha jet privé. Ripaizi harimwa jet privé. Vous, chut, chut. Mais attends. Eh ben, pardon, mi pasha rangu dahu. Anzi Moroni. Ne les gens ne le chile ka vo différence, comme ça, on doit tout changer. On doit tout donner avion, avion, on doit donner jet privé, bah. Kao, o kantsi, rikantsi hama ondro wa lo salon. Ah, d'accord, abo déjà différence nkuu. Yo tsi hama avion hata, on doit kantsi hama da, hama ondro wa lo hama avion. Au kao ondro kantsi hama ondro wa pasha avion. Lamba po, oui. Shiyamba rapasha jet privé. Ah, he, mkababa handisa o jaloux. Pvanu Komori, bajinga ngina mapesa, ndo pasha jet privé. Unganyi hama Messi na Cristiano Ronaldo. Mais attends, mzeni confirmer. Abo la hamba ndo kantsi namna djine lezendro. Ondro kantsi hama ondro wa lo salon hadisiu. Hey! Hey, attends, mkababa, ewi shahele hamba, nelezendro bantu shanelewa. Bo la hamba ndo kantsi dje. Ari hama salon. Ah. Ah, mais attends, hamba salon. E salon ndayi, nelezendro. Fute. Ondro kantsi hama ondro wa lo salon hadisiu. Oui. Harimwa jet privé. Naam. Mata mimi tsipasha jet privé. Mais attends, ewa. Rone si rone ka jet privé ko le kabe kutijana. Saini. Mutse. Baba za baba. Ripaizi harimwa jet privé. Jet privé. Kandza ripashe leo, rende ramloka kedjadja. Kandza ripashe djana. Mve kedjadja. Ate ntswa mbili ndo raka hwenda rapashe. Raka ndo ripashe ntswa mbili. Attends, bamba wa pashe e jet privé ba bori kala si wasa. O mdjuza wo wala harimwa jet privé, yo mdjuza hindri. Lele zinu. Namna ikao. Ukantsi, rikantsi hama ondro wa lo salon. Au kao ondro kantsi hama ondro wa pasha avion. Ei, mnyangwa miche. Ye wendo, ilo ni wendo. Ngantsudjudu hambia iba ni wendo. Ngantsudjudu hambia enda rongoa udoyo, udo. Ukentsi udjangalize surwa zaho. Ukentsi uangalize surwa zaho. Wadjau e ministri yarenga lazima yaize jet privé hunu Komoro, ngono besha marahaba ya Shini haukana, undo wa kutsengeze Mkomoro ya pashi ya jet privé handani ngurongoa he namna yinu. Mosolo marahaba, entsi ya Shini. Hama, hama hachehe, hama hachako hachehe. Hama, hama hacheho, hama hake-, hakecheko. Makamba shaketso, hama kake, makamba kechehe, makake usiku. Itima na dua mremao, wanyijaza linga mzilao. Komwendza nyungu yandza finiho, zo yandza ya sirizi banda yao. Watso ulona wahe utulisi wankahe ne mwandzani yamba wa roho naye. Kweli mngazidja pantara undjaza tumpase shahe fitina ya rwe atangaze. La vidéo est ça. T'aimes la like ou bleu, ou commente, ou partage. Merci.